Dibik Giizis, Lloyd S. King Kinoomaage-gamig, Misi-zaagiig Nitam Mzinige Nitam Bemaadzijig Akiing. Wii-naadmawaan Anishinaabe wii-nsastang maanda gegoo gaa-mi-waamdang maa akiing. Gchi-mnidoo gii-naan wii-tkamiinid gchi-gamiing wii-o-kweshkwaad Nookmisan. Geget eta kendaasad wii-zhaamaad niw Nookmisan. Anishinaabe gii-wiimbitawaan mtigoon. Maang msad gii-zhinaagwad iw jiimaan gaa-shki-zhitood. Mii dash iw jiimaan gaa-nakaazad. Nishnaabe gii-naadmawaan Nookmisan wii-zhigenid, miinwaa gii-miinaan miijim waa-nakaazad pii gii-bboong. Nookmis gii-zhinkaanaan Anishinaaben Nini. Miinwaa gii-zhitmawaan e-mnidoomnensikaadeg waa-biiskang. Iw dash shkimdens gii-dgogwaadaan, maa iw wii-tood mshkikiin. Anishinaabe gii-naadin shkode maa shkode enaagdowendang endaad. Iw dash waabnong shkwaandeming gii-nji-biindige, Nookmis wii-giizhoozid. Gye Nishnaabe gii-ni-maajaad wii- baa-ndanewaad oosan. Gchi-mnidoo dash gii-zhitmawaan Nookmis wii-daad maa dibik-giizhgong. Mii dash maa nongo Nookmis gnawaabmaad kwewan. Miinwaa waaskoned bemaadzijig dash waabmaawaan.